E jam, salminama. E jam. Nene, hasbe na. Hay fi. Konto e waɗon sene. Allô, mesdames, messieurs, assalamu alaikum. C'est pas une chose qui est facile. On dit alhamdulillah. Donc, on rencontre une maman wonɓe wiide ka Dunkire. Musiɓɓe, haray c'est un financement des femmes battantes de Paris. Woni jam. No hay fi. No hay fi buy. Ça reste le riz, vas-y rapidement. Hara biro ko jawo natana. Haray ko saku basale ni e bidon e lobodiya. E ɗum ɗo ko ndobbo ni. E saku ɗiɗi maaro e adduɗe. E bidon nebbajo. Haray ɗum ɗo ko sunna kadi moɗon on. Haray ko jogi kadi. Na sabu on ɗum mi jonnani on ɗum ɗo. Sabu ko neniraaɓe. Sabu ko yummaaɓe. Sabu hiɗon hatude kan hatodiraɓe. Awa, on goonɗi, on goonɗi. Allah ɓeydu. To huulu nene am. E hiɗon jento radioji ɗi. Ɗo wiyeteeɗo Mariama Touré. Ɗum yiɗi ka ɗum kiɗe holla. Muññe dogu nene nani. Haray ko sadaka moɗon ni. Haray on tini ko sadaka, pardon, iwruɗo ka meɗen haray Paris. Sonnaaɓe no waɗi moƴƴoɓere no inne femmes battantes de Paris. Haray ko kamɓe woni ko addani men ɗum ɗo fiyo men hewtino nani. Awa. On gollima. Yo Allah yoɓ on. Amin. Allah ittu, amin. Amin. Allah o lumbino on siraat. Amin. Allah fewnu boboɓe. Allah. Amin. Allah moƴƴin laawi. Amin. Allah wonu fewjooɓe. Amin. Allah en fewju lutta. Allah. Allah moƴƴin haajuuji ɗi. Yo Allah dando e yangi. Boboɓe amen ɓe, yo Allah firtu amen arsi. Boboɓe joɗi ɗon fof. Allah yo ɓooy wownude fewja. Allah naɓir on yeeso. Elle veut pleurer, hein. Allah fewju on. Allah. Allah waɗi barke e haajuuji ɗi. Amin. Allah udditi laawi. Allah. Allah fewnu Lajine fof. Amin. Sabeede mo. Allah moƴƴin haajuuji Lajine fof. Amin. Sabeede mo. Welke Allah. Konto woɗɗon? Eno ka min ɗo. Mbaɗa to? To. Eyi. Haray ko ɗum non jooni? No, mi kippa. Mi kippay no yaara? Kippay no yaara, ka mi woni ɗo. Awa. Eyi, yo. Oh, on jaaraama. Barke. Hara miɗo ɓaawo ma. Awa. Hara miɗo weltani. To huɗo na? Eyi, yo laali. Hara miɗo hobbo ma. Eyi, pas de souci. On jaɓɓoto la? Hay so hulaali. Oh là là, ça fait plaisir. Allah moƴƴin haajuuji ɗi, hoyo boobo. Hay tiilan e hannde. Wayyo. Min ca anndu. Kono hannde. Gasino. Yo Allah fewnu mi muññi. Muññe. Muññe nan nene. Muññike. Walla watta. Fotano mi muññike. So yimen joni on ɗum hari ɗo. Noon miɗo waɗi e ɗiɗi, mi muññike kam, surtout e onon. Mi fawaaki e ɓiɓɓe am, mi fawike onon ɓiɓɓe julɓe ɓe. Mi fawaaki e moodi am, mi fawike e julɓe ɓe, ni Allah. Mi fawike e mo. Mi naɓiri yeeso. Allah fewnu. Muññe nan nene. Kala ko wiɗo waɗi hannde ko Allah. Ko Allah woni ko mo tappi. Yo Allah itti. Allah jooma, yo Allah lumbinoro e sira. Allah jooma, yo Allah feƴƴinoro en janngal siraaɓe. Allah dande lawna ɓaburu. Allah dande en niwre ɓaburu. Allah dande en sonja. Allah dande en kardante sokkuɗo lawta. Nan, mi weltike moƴƴo. L'association des femmes battantes de Paris, merci pour cette, encore une fois, pour ce financement. Regardez une maman qui est hyper contente d'avoir obtenu ce cadeau de la part de l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence. Jaaraama. Barka nan nene. Barka, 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 barka. Barka. Mi seytinta barka. Barka nene. Barka. Min kay boboɓe amen. Yo Allah fewnu ɓe, Allah horma dewgal sunna farilla mi okka. Yumman e ben an okkitiri ɗum. Ɓe yi'i mi won ɗon. Mi jonna Allah. Mi jooɗi ɗon. Muññe, na? Muññike, mi jaɓi, ɗum mi jaɓi. A wiɗo hande heɓi ɗum ɗo mi jaɓi. Lobodiya, mi jaɓi ɗum ɗo, mi jaɓi. Donc nan nene. Weltike nan. Mesdames, messieurs. On fof. Mi weltike on fof. Elle est toute contente. Prenez bien soin de vous, mes amours. Merci à tout le monde. Ça continue, hein. En tout cas, musidɓe men, mi welti moƴƴa. Mo fotano mi welti. Barka. Eyi, yo fota mi welti. Fota mi weltike moƴƴa. Mi weltike moƴƴa. Mi du'anike on. Mi jarni on. Mi weltike foto, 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 foto. Allah nawra en yeeso. Allah, amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah, amin. Mesdames, messieurs, au revoir. Bye.